Anepdang tajung salem. Good morning. Iba Advent Christmas program lir. Arogo nungertemi iba Christmas, Advent Christmas program nungi noktsüba tema kanga dang pelar, January ka anepdang. Yangi noktaker Tsüngrem o jembi aliasü, aser ano joko December tani daya dan bangkuba asütsü, tanep Tsüngrem o majembitsü asoshi, arogo nungertemi mapang tajung aotsü nungji kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüng asanger. Kodang Advent ta asüdir, iba ya Latin o nung ya kizükba lir, aser English nung coming ta asüba ya, arudar ta asüba ya, mesüra bangla arrivals ta asür na. Ta asünung airport nung ya, aji kar departure lir, kar arrival lir. Ta asünung arrival oji tang arudar aji departure tang tower ta yamaji lir. Anungji iba ya Khrista asoba joko asenok tapu tapu program aotsüba lir, aser aji November nungi kari tenaker, Philippine nungbo October nungi odang tenzüka teper, saka chichiba iba Advent Christmas ya December 1 nungi tenzüka aor, aser iba ita tabiyong December ajak ya Christmas tanga ya. Ta yamaji, meimchirtem, ni nükjidong balala nung balateper. Tanurtemi, süoshi tasen alitsütsü aji pelar, ano karbo shi ajitsü aji pelar, aser carol aotsüba aji pelar, ni tanurtem interview balala agi dangmabo, kari carol menungrar ta shi na, aser kari ketsü küboneti süoshi tasen alitsütsü ta shi. Ano kanga tanuribo, tajung dang ashi mishiteter. Christmas ji kechi ata bilemer asüdang, kanga junger dang aser, kechisa tajung ta asünung mishiteter. Ta yamaji na, iba ya kanga dang yimya ataba, meimchirtem ajak pelatepa ita ka lir. Aser iba mapang nung ya meimchirtemi Yisu Khrista arutsü shina ataba itemji talisa jembitsü ji. Tejen Laishiba nung, tekümzüker ka arutsüba, osang tajung, teseneptsür ka arutsüba na, taneptsür arutsüba, iba osang tajung, ain kar temi, shinba itemji asenoki aotsü, aji ser ano nübur dang, temulungjang yanglushiba, ibaji jem kanga dang popular sa jembir, aser aika ano sarasadema, tanela nung yanglushiba, ta yamaji, item anogotem ya lir, aser alima aika nung iba ya kechi memetet, tanela nung kechi memetet, saka business atema kanga junger. Aser asen lima nunga talisa, Dimapur amala, aser bangla asen ana mata Ambortoli amala, tsemarbo, kanga pelateper. Kechiaser samasa ajakto, Christmas decoration, samasa ajakto parnoki metsüktaba yanglutsü, aji ser asenoki sen tulu agilitsü, parnok kanga dang ajangzüker. Anungji parnoka kanga pelateper na, ta yamaji Christmas nükjidong balala agi, jari nungshiba balala lir. Tanü ya December 1 lir. Aser joko iba 2024 yabo, tatembangbuba ita tenzükerba ya. Anungji ita terka süyogo, yashia karbo leper yogo, aser iba kam ya aika leper yogo, aser merasüngla asenoki metetba na. Ta asünung Tsüngremi na tanüba yangi mena yutsüba, tang asenok full time workers nung ikan. Tesüngmang tajunga tener na, jangra tema dang, kanga asüng madang bilemra ya, mulung ki monor full time workers kan, team ya kanga dang junger, kanga dang Tsüngrem tenüng asanger, ibaji angatsüsa tanü biagi arudaktsüba ya kanga dang pelar da. Tsüngrem tenüng asanger. Aser iba ita terka tsüngda nungji, ni ya kechi tajung ya ita lir ka. Iba kam ya kechi aka ta asüba, what comes to your mind? Na mulungjang ya kechi arur ka. Na asoshi 2024 kam ya kechi amala kam ka liasü ta asüba. Aji asenoki ibaji bilemdangdi. Kechiaser joko ya kam tatemar asüba na. Iba 2024 nung tatalokba kanga dang tongtibang ishika lir, aser item rongnungji, Ecuador nungji 2500 tejakdang aliba city tulu ka ngutet aliya. Na, aser parnok ya ji ali tenüng nung aliba city tulu ka ngutet. Anungji iba ancient world ya koma dang liasü. Parnok civilization ji koma tashi liasü. Itemji ajanga ano tali scientist temi metettsü na. Aser, nisung temi, angarabo magizükteter saka Russia president ba Vladimir Putin ya odang atok jindang adoka na. Aser pa ya ano 88% agi takoang wadi vote ya. Saka nisungtem aibidi aji masü dang aser kechiaser pai pai dang opposition ji mi magi senakser, chiyang dang ayur, pai dang opposition ji madokdaktsür, pa melentsüba ji madokdaktsür. Anungji, paji ochi shia adokba masü, saka oda ochi mashi force agi adokba lenir ba, tadang ali mai mozang shira baji. Aser iba kam yasa New Jersey nung, menung nok tulu ka liasü. Anungji ibaji küm 100 nung, tulutiba menung nung ka liasü. Taküm küm atalokba kar ashir badi, asenok i meteta lir Israel aser Palestine rara baji küm continue asü na. Ta asünung, nisung pezü, Israel nunger nisung pezü mechi nung na, Central Gaza nung aliba na, Israel nunger ina, sepai nung na, Palestine nunger ya, 247 tepset. Nisung pezü kümzüktsü mechi nung. Aser 698 kanga mejungi yiru. Aji taküm atalokba atema waji. Tari maji, aser bo President Trump do ano tanaba naro asong na, pa ano mantani bo mado, aji tatsüka lir, atutsü President Biden ba mapang ka atutsü, saka pa do election do bo, pa Pennsylvania, iba nungji, joko na election atema campaign sütsüba mapang nung, shidakba kibu yangi aka tsüba yokba ko, saka ta tera ta sünang, yangi aka atia, tanü rong nung ya. Aser, paji tera ta sün tanü rong nung tu, yangi azü ma ta, yamaji akar masü. Tsüngremi jentep, aser ba president ja atoko waji, anungji, oda, amburui kenteta asüba mado, saya denya inyakbo bata, aser pa ya Tsüngrem ka lir, iba Tsüngremi ni kümzük, ta asüba, aji pai jungjunga metet, aser joko pa shimba ajanga, arogo nunger ta asübi, tanisa oda, arogotem tashi yachidaktsütsü, Laishiba adokdaktsütsü, aser tetsür o tetsür na saliba, tebur o tebur na saliba na, masüba, Laishiba nung maliba, item ya pai ajak ya joko anendaktsütsü. Country nungi arogotsü na, aser masüba abortion aliba na, tanur raksa itemba, yamala ajak ya joko pai anendaktsütsüba, paji yanglutsüba lir oya. Aser pai item anemaji jembir. Laishiba nung maliba item ya country nunga mayoktsü ta asüba. Mesüra bangla immigration aika lir, alima balala nungi kar legally ozüng agi melaba ama aidir, kar border ajanga mi marur, anungji masüba immigration bo ozü country nung mayoktsü ta aser, aji aika joko Ao ta süzako ya America nungi, ta, tajungji alir, saka ano kar atema bo, joko America to user agency ba na, ta yamalaji alir ji, saka tajung tuluba. Kechiaser, pai Tsüngrem sebor, aser Tsüngrem, jisa Tsüngrem a ta asübaji, aji, pai na, ibaji. Declare asür na, ta asüngdi, tamangertemi o, adang sarasadema liasü, tera matok taksang di ita. Ta yamaji taküm küm, tatalokba balala. Oda aji tatsü agi ashira, Laishiba nung, Mika 5:2 nung yamai zülua lir na, saka na, O Bethlehem, Ephrata, koba Yihuda kidong rongnung, tensemtsü onsara tila, na nungi ni asoshi Israel madak yimsüsür ka atoktsü, shiba alemli mapang nungi lir. Yamaji na shia liasü. Aser ano ni Laishiba sü shasüngdi Isaiah chapter 9, aser verse 2 ji azünger. Isaiah 9 aser 9:2 ji azünger. Amang nung jajaba nübortemi tesangwa tulu ka ngugo, shirtem amang lima alir, parnok dak tesangwa yaloktsüogo. Yamaji na, Tejen Laishiba nungi, ainkartemi, mapang shia tatsüka lir, ainkartemi teimla indang shili, Messiah arutsüba indang shili, aser meimchir nung osang agütsüli, ta yongya seda küm aika ata liasü. Aser Tejen Lai, aser Tasen Lai, tanga yongzüng ya, silent years, aser küm 400 bo, ainkar maliba, küm dang lir. Aser kodang Tejen Lai temjir, asenok lirbang dang lir, war timba aotsü. Na, tilar ka kanga dang tila alar agi dang sema lir, aser oda chubatem, aji kar, anungji ishika dang privilege aliba nisungtemji lir. Saka timba kaji ko alar, oda masü, ajemreba program, amang nung aliba amai dang, Tejen Laishiba, ji odang lirbang dang lir, putu ji yamaji dang lir bo. Asenok kodang iba Christmas ya osang tajung asüngdang na, osang tajung. Yisu Khrista asoba iba ya kodang asenoki tomarur, osang tajung aika mashiana. Osang tajung, osang tajung, teimla lir, tesenok lir. Asenok yimer danga, asenok yimer danga, kedola mezüng adodang. Aya wara marutsü, aya wara marutsü, na? Aser tsükchir tsükchir na, jungteba dang alitsü, tsük arutsü, mishirangtsü, odak yaotsü, je, yamai lao sanga tsüdang, kanga dang bela liasü sangduna, aser bo joko yamai melaktettsü, na yimjung nung alitsü, je. Ta aser dangji, tangan nisung ka dang südi duna, iba yimsü ya kidoksa. Ta aser dang ya asenok, asenok asanga, anungji kodang Christmas indang ya masü lir, osang tajung, osang tajung. Aser ji putu alidi nguner experience ner saka parnok iba nungji, iba putu nungji dang oa tokogo. Saka asenoko iba osang tajung mapangji aoa. Asenoko iba nungji lir. Aser asenoko facility ajak asenoki agizükoker. Kasa tari iba mapang nung ya South Korea ji oa ji, pa Yisu metetba jagi tain dang ainer na ta shitai. Saka North Korea kasa jak dang, kasa nisung sür nung dang, North Korea nung oda ola sa shisa de na majung nung oda. Aya wara sür dang alir, Tsüngrem külemtsübaji aji otsü maka, kenten asar asademtsübaji aji tamakoktsü, na Christian anemba kin, aser onsara majung. Kasa tang putu nung ya asenok ama makülemteter, asenok ama ken metenteter, na asenok ama alitsübaji tamakoktsü, ta yamaji, tanga country aika lir, aser persecution lir, na reshikang shir, China lima nung yamaji lir, Russia lima nung yamaji lir, reshikang shir, ta alima aika nung yamaji lir ko. Anungji parnok asoshi, aya, onok asoshi atiyimla lir maliaka, onok asoshi osang tajung lir maliaka, na? Yamaji parnoki bilemer aji. Saka asenok ama, kecha reshikang shiba mali dang yabo open yangjibo. Kar Christmas card dang aser, Christmas sempet dang aser, na? Pei akokba. Nisung aika Christmas sempet dang kar, ni tulu kari kari agütsütsü, kari sena agütsütsü, na kari bala chungtsü aika agütsür, ta yamaji, pei pei yari agütsür. Yamaji, yangi alir nem ya pei pei yari Christmas nung agütsü yalitsü. Anungji asenoko jangra tema pelateptsü akoker. Külemi nung jangra pelatepang kibur bur adentsü akoker na. Koda temoatsü, asenoko koda temoatsü. Anungji Laishiba nung yangi asenok yodang, Tasen Lai nung yar bang dang lir, ni Laishibaji nung, you know, Tasen Lai nung, Luk tapu 2 azünger, tokong 10 nungi. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, Tetsübu, kechiaser, ajiang, ni nenok dangi tepelatsü osang tajung bener arutsür. Tepelatsü osang tajung bener arutsür, na? Kechiaser, tanü nenok nem David yimti nung kümtettakba ka soja lir. Paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang tamaitsü ya alitsü. Nenoki tanur kin tesü agi meyertsü mejakdak sü nung mejanga angutsü, na? Aser aoksa tenyarji kotak tenyar telok, kotak tenyar telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüng sanga ashi, Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung achiba nisung rongnung tesünep. Na, sanükertemi yamaji, sanükertemi ya, kecha citizenship a mali, shinga aoda mali, saka parnok ya osang tajungji amashi asüko. Parnok ya osan külemi dang ibro, sanji, anung dang parnok sanner bang ardo. Tsü kula lir parnok ya lir ardo. Aser kena aonung agani tener, sanya lungpok nungai bo, di lungpok nungai lir jina. Taser parnok san ana sa dang parnok lungpok nung dang iber nung. Ana sa dang, kodang külemi dang anung dang, külemi dang, aonung aser külemi dang san kula ji nung parnok lungpok kula ya iber nung a. Kecha balanga mali, ni sanüker Alidong ya, parnok ayipdak, mesüra bangla sandang ayipdak, iba, jimdak iba, nua monung ya, sendedakar, aser iba ya idakar ya, ta asüdang wa, ya, maidang lia sanda ya da. Saka history melentsü südi do. Yisu Khrista aruba den külemi sanüker history melentsü, sanüker otsü melentsü, tanü ajaki sanüker jembir masü na. Osang tajung parnok idang metet politician tem kanga dang mazüng liasü nung, religious ruler tem, religious alir tem kecha mazüng dang liasü nung, parnoki Yisu aruba mametet nung, Yisu shiba mametet nung, saka sanükertemibo, kotak tenyar ola angashi na, kenden mado angashi, aser parnoki ano Yisu dang iwar Yisu akülem. Ji, yamaji, osang tajung, aja osang tajung. Jaka aika, na, jaka aika, no asenok. Kanga dang tima temer, asen mangyimba ki sangalir, war zone nung na, parnok chiyungtsü junga maka, chiyungtsü asanga maka, tangar akatsü newa, akatsü züba chance ama toko. Tanga yamaji lirko, anungji, nüburtem jendibur, amang tia nungji lirja, akidang ancient world sama sima, amang tia nungji lirja. Saka Tsüngremi tanübo iba tashi asenok na, benra rutso buja, tesi iba putu temji kodang rebang dangdir, alima nung ya yimsüsüba tulu rang nungka yimsüsüba teten ya Akkadian Empire ta sü ya. Aji Yisu Khrista arutsüba küm lir jang asem lia lir. Aser ano yimli Sumer, ibaji, aji Tigris aser Euphrates tena yimtsü nung ya lir, iba yimliji kanga dang tashi tai, aji mezüngburtem, aser tanübo iba area ji aji Iraq lima aji tanübo. Aser ano chuba yimli, chuba yimli ta bai na, chuba, ano parchir chubatsü, ano parchir chubatsü tai tai ta bai na, iba ya 660 nung tenüka ta sü ya. Aser ibaji Emperor Jimmu. Japan nunger, Japan nung tamatenaka ta sü lia, British nunger, England nunger tamatenaka masü. Iba Trump nung ao. Saka chuba Imperial House of Japan na, Japan nunger chuba monarchy ta aruba ya, 660 BC nung tenaka sü ya. Aser parnoka tanü tashi iba tradition ji lir ya. Ta yamaji lir. Aser alima nung tashi tai, tanü tashi tai yimlitem, mesüra bangla country tem nung, asenoki metet United States ya kanga dang tashi tai, kechiaser pa army tashi tai lir, economy ya tashi tai lir, saka tangar temara ra sendedang, pa aibensa alor na, saka tang tashi nungbo United States ya tematiba lir ya. Russia, China, itemji tashi tai country tem lir. Aser bo ta United Kingdom amala, Germany amala, na, South Korea, France, item ya tashi tai tem lir. Saka ya melenteba, melenteba dang aotsü ya. Ta aser business world nung na melenteper, melenteper. Ta yamaji aor, teti dang tashi ta dang ka ama dang alitsüba bilemer, melenteper. Ta tiji ta di BSNL, asenok BSNL mobile meshir, ya ya, aika lir mo. BSNL dang lir, tok tang tok mar lir mo, tesang Airtel la, ta kechi ta aru na. Ta asenok BSNL to Jio aser Airtel, aru bai BSNL to sa to badi. Aser ado government indang. Ano ji BSNL indang, iba to, iba mobile tower to, joko meli dang amer, farm gas, intention saka pakor. Ano ji ado sadok ya sir, Ambani baya kanga dang tashi tai dang na, Mukesh Ambani baya ta sünung kuna, kecha sür tang ya Starlink of SpaceX ta har ka lir. Direct satellite nung dang mobile dang link asütsü. Ano ji asünung ali mobile tower ka lir ode. Iba mobile tower ya, kan nabo loksar, nera bu yang lo tsü, mar nabo ka, tang ka mali ya manung daksa. Talanga mali ama nung taksa aser Mukesh Ambani kanga dang takar, alima nung parki ama ji shinga mali, kanga dang takar, alima nung takar. Ta sen saka akümtsübo masü bo, saka bar business a aluja. Na, kecha sür Tsüngremi kar atok taksa, ano iba to anema kar, alema kar atok taksa, yamaji, melenteper. Anungji, tang, modeda liba, Starlink of SpaceX ya kibona, iba ya Elon Musk pilot ya asüba ode. Tarik dang alo kecha mobile tower manung ta asüba ado ya, alima nung ya. Mobile tower ya loka dang asüba ado ya, baba kan bula. Ta sümsü speed nung alima ya aor ode. Iba ama speed nung aor. Idang jina, Tsüngrem ya sa tuluba, Tsüngrem ji tiang lura madatsüba. Tete kanga pa liasü, aji koma tenükar mamate, anung, kodang asenoki, anung ya oya dang tazüngba tazüng dang ya, asenoki tsüngbang amai metet angur dang ashi ya ta züngla dang, kobi ka jur metet ta. Saka anübo asenoki, ochi ta nungbo angur, ita ochi ta nungbo angur, peti nungtem angur, ya shiba yangluba, tiang lur ka lir. Aser iba tiang lusang yagi manen, pa tiang lubaji manen. Yangluji yanglur, meimchirtemi aji angur dang aja, aji tilala, tilala, lezüka metetjirba dang aja, asenokbo tila aja. Kanga dang tila aser nung dang asenok ya asüla angur ba dang aja, kanga dang tila, naro amai dang tanep ngur asüng, ko malitsüba aser nung dang, na, anungji iba Tsüngrem, alima nung meimchirtem asüng la tesang matsü tukulok agütsür. Iba Tsüngrem dak asenok ya amanger. Aser iba Tsüngremji shi nung alur. Yisu Khrista, Yisu Khrista. Meimchir ama aser Yisu Khrista ajanga asenok dang metetdaktsür ba ya. Anungji, iba yamona, nisung yamona, pa teka agi yamo. Aser Tsüngrem pa teka agi yamo nungji, iba ya meimchirtem ajanga, Kibuba sentsü wangshitsü. Meimchirtemji, Tsüngrem den fellowship, Tsüngrem den longjema alitsü asoshi yanglu. Anungji Tsüngrem nokji nung pala anung yanglu. Aser meimchir jagi, tashi mangaba agi, iba fellowship, iba sentsü wangshibaji sama do. Aser ibaji restore asütsü atema, ano Tsüngrem den longjema alitsüba, iba kasa temoatsü nungdo alitsüba atema bo, tanga lenmang kecha mali asü. Saka ibajibo Yisu Khrista dang liasü. Anungji Yisu Khrista aruba ajanga, ibaji asenok nem agütsür. Aser ibaji Isaiah aingker yamai shi na yuja lir. Kibuba Tsüngrem tanela kü madak lir. Kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsü Kibubai ni mezüja shimtet. Na? Kibubai ni mezüja shimtet. Temulungjang teraksa alenteptsütsü. Tebukertem dang nüji tia sangoktsütsü. Aser alena alirtem tebuk dak lapokba indang sangoktsütsü. Kibuba pelaba sangoktsütsü. Aser asen Tsüngrem mangyangba anogo sangoktsütsü. Mangyamer ajak seneptsütsü. Zion nung mangyamertem asoshi anepalotsütsü. Parnok nem aot melena narusük agütsütsü. Mangyimba melena tepelatsü tutsü. Züreba aliba tanela melena tenüngsang sübutsü agütsütsü. Kodaba sentsüwangshi atema parnok dang tamashi süngdong, Kibubai atemba ta ajatsü asoshi, pai ni yok. Parnoki akidang raksabatem yanglushitsü. Alangni azüng azünga toktsüba putu aika sentokba, aser intoba aliba yimtidang parnoki yanglutsü. Yamaji Isaiah aingker ajanga shindang, meimchirtem kechi koma pela litsü. Aotia nungi na chuba kurang narusük semsüsa ta shir süngdo. Aser Yisu Khrista arur kan pa ken na, kodang pa nübuajung pa yimtetdak yim Nazareth arung, aser pa yimsü ama to pai amung nü sinagogi ai, aser pai lai azüngtsü nokdak. Ya nokdak pezü, ter nung ya azüngdako. Pa nang Isaiah aingker kaket agütsü, aser kaket ji lanokdang, kechi nung yamai zülua liasü. Kibuba tanela kadak lir. Kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsü nitsü pai ni mezüja shimtet. Poka lirtem dang techuba sangoktsütsü. Nükpokertem tenük lapoktsütsü. Ajemepa nisung teji küma yoktsü. Kibubai akiloktsüba küm sangoktsütsü asoshi pai ni yok. Yamaji Yisu Khrista aruba ajanga osang tajungji asenok asoshi lir. Aser iba ama Tsüngremi agütsür, temoatsü iba tashi agütsür, asenok Yisu ama kizük, temoatsü ama kizük, ano mojing Lucifer den mulumi, idangba mulumi nang sasa nang aro tsübu ta sasa tsüka asütsü na. Anungji, Christmas aruba ya asenok tanela yanglushitsü atema, aser Yisu Khrista agizüktsü atema, mapang tajung ago ya, kanga dang mapang tajung ago. Aser iba temulungjang teraksa nung alirtem, lenmang mangu alirtem atema, Christmas season ya arur jaya, Yisu tali lushitsü atema. Mapang ka nung, 1914 nung First World War madang na, parnokji, Germany nunger aser British nunger sepai nungji kanga dang mijung irar aji. Tasaka dang Germany nunger külen ji lir, British nunger külen lir, tasaka dang parnok yongsen nungji na, ta aser parnokji bibi ali tolong nung pangar nungji rara bole. Kan atsüli, ano kan Catholic ta ibaji katabar. Iba mapang nung Christmas mapang ya arung. Anungji 24 aonung ya parnok tu menunger ki ta menunger südi. Aser temeshi amang nung na. Iba kan tu parnoki tulung nungji kodang adener pangar tulung nungji adener. Külena British nunger alidakba temeshi amang nung tu kanga adener. Ano külen Germany nunger sepai alidakba adener. Angashir. Angashir. Parnoki kanga adenba to angashir. Külen ya kanga adenba to angashir. Na, aser putir ajiba ano bang nungji kechi aser. Ah, tama ya tukur. Parnok kechi ya agütsüteper. Mitai agütsür. Sempet agütsüteper. Parnok azüteper, pelateper. Aser ano football na soccer, football bener aro. Aser parnok to iba mobile to külen ya, külen ya. Emina azüteper. Ano pongteli. Aser ano ball asaya oji, ball asaya parnokji. Ta sema zü pelateper ji. Ta Christmas ano ji si daksa ano ji. Christmas dakji yimjung lir ano na. Ta pela ta sema lir ano na. Aji sür yamaji pela ta lir ano na. Parnok ano. Joko 26 nung tiki nung er küm küzü ka tep aji manen, Christmas pelaji. Saka Christmas jagi tepela tesünep bener arutsübaji la, kanga tulu liasü ja. Anungji temulungjang teraksa nung alir nung tesünep agütsür ja. Mangi yimer, pai sünep sür ja. Timla maka tebok ta alir nung. Aser ji karbo physical asütsü, temang aser karbo aji tanela tebok ta asütsü. Saka Tsüngremi parnok nem nüchiti agütsür ja. Yisu Khrista aruba ajanga, alar nungi nüchi kümtsür ja, kin tila kadang asüba tongtong, kin tul ba kümür ba toksa ja, temoatsü mali ataka dang kin ama dang tong shiba tu, temoatsü nung ama ba toksa ja. Mapang ka nung na, mapang ka nung, alar ya 18th century mapang nung, British nunger ya ki, Negro nunger ya African country ya otsü, Negro nunger ya si se mora otsü, mesür kanga no so shia ka sütsü, media ka sütsü, tar parnok to, pua bener otsü. Mesür bang parnok tra ana sa daba tsü, mana sa da sender to, parnok force agi dang pua bener otsü. Tia maka tsü, yam tsü kam nung sender to, parnok pua bener otsü, aoba to, alar amailer. Asenok, angor lagi nashi alia loba mai, nashi kalbi, nashi aika ahamra toba mai, parnok to, bener to züla. Ta aser parnok to, alar to bener arutsü open market alar ayokdak balaka lir. Anungji alar ayokdak to sendentsü takar to. Aser ya jenjang koiba, ya jenjang koiba, aika sangma ta. Asenok, tila jira lira ma to, ai yamo talila meshir to, ta. Ke alar shishiba mapang ka liasü ko de. Aser parnok to, joko koda sütsü, ajin tsü majungji to na, ajin tsü majungji to, ki balala balala alar wa. Iba mapang nung British nunger Parliament member ka na William Wilberforce ta sür liasü. Aser pa kanga dang temulung ayamar, alar nung ji kechi asü, kar tobacco cultivation nung ya kar, kar shini na sugarcane oji lua ya taklir, aser parnok ji kar cotton field nung ya kar na, ta aser odang parnok heavy duty, pei ta shida alaka dang ya kar, ta asüji pai, ni Parliament nung alidang ya na, alar ya ta ji kong ta si. Ni ta jung ni pa ya sü ta aser 1789 nung joko pa to ni, kanyongi alar ayuba anema jembia ta sü. Ta aser joko 1807 nungbo Parliament nung aji lu ka pass asa ta sü. Ta aser ibaji tang nungibo joko alar malitsü. Bena marutsü, tayoka mayoktsü. Na shinga mayoktsü la, shinga bena marutsü la aser alar mayoktsü. Ta yamaji Parliament nung bena ma ta sü. Aji sür, joko alar alir nungdoki, sür bangla parnok koma asütsüba, ni ya sena dia liba aja, nenoki sena asütsüna, ni sena dia liba alu ta sür songdo kibur domi. Ta asüdang, government ya shi, British government ya shi, government ya lidi. Government ya alar, ajakji ali, kibur dang. Aji sür, tanü nungi nenoki, nüji da, nüji atsü. Anungji kibur indang to liner litsü, meliner malitsü aji. Pa joko nungji, kechi nungba yamaji owner jangtsü freedom agütsü na, ta yamaji asang de. Asenok ya na, Timla maka alar ji anung aliba Yisu yimnok dang aoder. Punang nung sanglar. Aser ko asen ajangba alu ya ongba kar nung bener. Aser tangar benagar tsakshir tong lebrao tsüba asen na. Asenok iba ji anung aliba Samaria asenok kümnokba dang ako. Yisu tao ji agi asenok yariba dang ako. Ta yamaji lir. Sanaker mama asenok ana. Timla, otsü melener aoba, Yisu ajuruba, iba Christmas ajanga, asenok renemshidi, ni otsü natsüka kshir anandi. Mapang ka nung na, Germany lima nung, temulung lima, temulung mapang. Tang ya kua nung tangara temulung, madong saka parnok kodang temulung ta südir, kangasa temulung. Yamai dang temulung, talem su shimadi nabo. Ta asenok iba mapang nungji, Kabu ka liasü. Aser par jabaso ka dang liasü, aser jang tai namasü. Asangur techam ya dang. Ta aser par ki mia takar liasü ta aser ya. Ta aser nung, pa, tebur sang ta nungji, Konrad, Konrad ta asü. Aser tebutsü ta nungji, Ursula. Aji par ta nung ano ji. Ta aser nung, iba takar ki mia, jabaso ka dang aliba ji, asüba dia. Temulung anogo Christmas ana saya oya. Ta aser ato aser kanga dang mangaima. Shibai sangzütsü. Jabaso ka dang aliba asüba shibai sangzütsü. Mangaima. Aser ano kanga dang tsüsülir temulung leper ja taia ta aser ya. Ano ji leper, leper nung tua tsü alir leper tua tai yamai nung or jabaso dua mung asok ya litsü na ta kanga nung bilemer. Asüyonga, jabaso dua asok ya litsü ya ta bilemer. Aser tetsü tebuna ya, menur ser nung mi wanga litsü ta sü par kidang. Iba mapang nungji, street nung, yimdong nungji, tebur ja na ka, par jabaso age pa do na, iba age pa do, ken na ta na ta sü. Ta sünung ola shi tesüngmangtsü ajung. Aser pa ya lemba kenji anga nung, shirung tema parnok kidangi ogo, longki bushi yonga ogo, oza parnok tesübi wa do ogo, nibo kia malia, nibo risk asütsü jaka malia. Ta pa do kendena ka zerba, kima do, yimdong nung do. Ta sünung aya shi kanga tener do. Ola yabo kanga chungo. Ta aser kido labo alur, ato kushi yonga or, parnok nungi talang ka masü. Ta aser rebang dang nung, tebur sanu aji, ta sema sü yamidang, yamidang sü ya lese. Pai aben ba sü ji kanga dang, tabu, saka ka kechama ka hang do na. Ta aser, tebo, na kidang ya ro. Ta tetsür kaji ya shi, tebutsi ya shi, ai, kidangi ani tini, kidangi ani over mi wong tatsü tini. Baya kena kanga chunga tener, wala rasa sa ya. Ta aser, tena jimbi teper kido la kwa ta sü. Ta aser, tamasa mi wong nungji bendak sa ta sü. Ta aser, pa ya mi kanga tener sendo. Ta aser, mi wong nungji bendak tsür, chung tsü tu talem tu aga tsür. Ta asüdang do, pai nung do asüngdang nung, pa tubuku lir. Saka kanga sensaka, tebui kijang mali süteter, jungsa maka süteter. Anungji tebu tena aliba dang nung yimdong nung aliba kijang balala masü. Ta education na maka süteter, züngner saka alung süba ji pungmang. Yamala condition ya sa ta sür ya. Ta asüji. Oda aji, angatsüko onaji, ta aser, na taonung yangi dang yiptsü kang no, ta aser joko aonung kanga menur süba agi, kimaji miba miyoka ta aser. Aser, par jabaso ser ano ko ishi ka dang, ano ko ishi ka dang. Ta aser no, pai bo kecha mamete dabo, par jabaso do api dang aro, kasa ishi dang asang do, ta aser, na yangi nung no, ta aser par jabaso, ta aser wa yip ta nung do yip taktsü ta aser. Ta aser pa do kechanga war ka lanji tebutsü tebuba na do jimbi tepera ya. Koda asütsü, pa dang ya odang liang ta shidang tini. Pa ya, pa idang mulung arabang liang ta shidang tini, ta asü no. Pa ya hai ta shisa, ta tebutsü ilang ta ta asü. Aji ser anak dang do sa, aser anak dang do sa kar sung do akatsü ta aser. Nai mulung arabang la nai idang liang kudo ta asü. Ta asü nung pai mulung madang akiba. Anungji joko par ji jabaso shitak bala dang kamerang par jabaso ito no. Kudong ayur par jabaso trace to alir, adudang shitak dang akatsür, aser par ya takar ji do. Joko education akatsür, high school yoker, kechi facility, tangar, tango zeba, shak do akatsür, par ji dang kama do ka ta asü. Na? Aji serbo joko oda oda zema zema bo iba ya, udir do lo ka kama do ka ta asü. Aser iba nisung baji na Martin Luther aja, Germany nor Martin Luther na teder südi Reformation pa aja na to. Tanü Martin Luther ama la madu ma pua sung ya, tamang pu tamang aramai, koda ya ong asuna ya lir hau zua. Aser laishiba ya o tir dang azüngtsüba shi yamai lapoka mali. Na, temeshibo tanang agi alitsü, senagi malitsü ta asüba, laishibaji ajak atema ta asüba. Alima asoshi iraraba Reformation ji, iba Martin Luther ba ya akümba dia. Anungji par kibong do history melentsü südi tuna, jabaso ser bang ya maliba do temelen agütsü. Aser timla makaba yimdong nung aliba nisung maliba. Nüjia, Yisu Khrista arbaji, ibaji mesükaradi, timla makar nüji kümdaktsüradi, mangyimlem seneptsüradi, tanü asenok asoshi ternemba mapangka, kechi kümala Christmas asütsü jida, tanela nung ternemshiba mapangka, temoatsü anguba mapangka südi ni da, tatsü agi alongzüker, Tsüngremi moajang. Anabla, lima otsü nungi, aser layu tar nungi, mangba pura pungwa song noksa nung, ushimbir na mangdang bla, Tsüngremi na takam, nukura masoshi anu mani ni mangdang bla. Anu mani ni asenoki ken ka ade, Christmas ken ka. Iba sünung kisa asoshi, tangma mangdang bla.